Karibu mwami, mu mwoyo kwanje. Karibu mwami, mu mwoyo. Ndakhesa mwesi, natakange bananga Bishop Franklin Were Omodo, ndula mu kanisa bananga Fellowship Church of Christ in Kenya, the best pastor, senior pastor, Lucky Summer Church of Christ. Khubira Nyasaye utyo muno khubesa bwangu muno mu Western Nyota TV. Niwenya khundekeresa nonde ochaka Jumatatu saa 1 mpaka saa 1:30, Jumatatu khwola Lwokhutano. Nyasaye akhulindekho. Mu mwoyo kwanje, karibu mwami, mu mwoyo. Bakhesa mwesi mu liita lya Omwami Yesu Kristo, eng'we mwesi ababa nibandekeresa nibambona mu the Western Nyota TV, ndakhatumwa ano ni Nasaye khwicha musitudio muno khubolera ekhuwa elayi lya Nasaye. Na ekhuwa linjicho oloma nang'we echuri ya bulano, musikha sya bulano, nekhuwa lira eritula musitabu sya Matendo, Ebikhole, omuliango 4, omusitari mudidi 10 khwola 12. Kubola mbwe, manya mbwe, abandu mwesi ba Israeli, mbwe none lita lya Yesu Kristo wa Nazareti, uno imwabamba khumusalaba, mbwe Nyasaye yamutusa mubafu, namubusa mubafu, namubesa obulamu. Yakalusa niye nomulongi, niyekina lira eliakhaywa nende abene elio. Niyekina lira eliokhukona, eliumbakha enyumba. Ne obuwonia bunyolekhana, khasi bunyolekhana butula mumundu undi khaba dawe. Obuwonia butula mulita lia Yesu Kristo, wofwana acha mwikulu. Bwana asifiwe. Khulamekho. Baba sefwe, lino ekhuwa edinyu khandi ekhuwa elayi. Lakini Nyasaye khwenya otuberesie amakesi kefwe ka kiroho, Mwami, mukhudukhana omanya maandiko kano kalomakho sina. Tubere amarembo khubira Yesu Kristo omwoni wefwe. Amen. Esomo liange inyanga ya bulano lina ba mbwe, esina sili mulita? Elita lili nende muhimu. Muluzungu, what is in the name? Elita lili nende muhimu. Khuli nende abandu abebusi, abandu khusialo khuno munafikisana nase, mbwe khulanganga abana befwe ameeta kakabukhane, omba khuli nende ameeta akebialo, omba area kakabukhane. Ne abebusi, nafwesi nikhwakhebula abana, khuberesanga abana meeta. Abandu khubukula sa khulanga sa abana meeta khulobera mbwe elita ero libulikhana bulayi. Musungu abola mbu, "It sounds good." Abandu khuberesanga abana meeta khulondana nende emila chiefwe. Mbwe omwana alangwanga, elipitanga mbu alangwa samwana, alangwa ng'ina, alanga senge ng'ene. Abandu khuberesanga meeta abana khulobera mbu khwakhera omundu uyo. Abandu khuberesanianga meeta mbu khulobera nameeta ka obuko bwefwe. Lakini etebo lianje khuteba echuri ya bulano, obulire endagano niyisoma musitabu sia Injili sia Mariko, omuliango kwa 4 mustari kwe 10 khwola 12. Khubole mbu mulita lia Yesu Kristo, iliong'one niye obulamu butula. Niye obulokole butula. Hakuna jina lingine lipasalo mwanadamu kuokolewa kwalo, mu Luswahili. Libulao eliita elia khalokola omundu khaba dawe. Hakuna jina katika dunia, katika ulimwengu, lipasalo mwanadamu kuokolewa kwalo. Libulao eliita khusialo eliakhalokola omundu khaba dawe. Ne musiani wefwe, ameeta kali nende umuhimu. Abasiani, abana benyanga chino nibebula abana, babalanga meta kalake omukofu omukhulundu ng'ese khutakhalanga ata nokhwecha musukuli. Balanganga meta khulobera bakabukulanga sa bila omanya meaning yayo. Enyanga ndala ndaba mu America, nimbukana nende omusiani wefu omukristo mulala otula musialo sia Western Africa, Ghana. Niyandeeba ati, "Franklin, omanyire meaning ya Franklin?" Nimbati, "Mzuri, inyanga echo ndamanya meaning ya Franklin. Lakini nobade bwambire lita Franklin, ambire lita Franklin akote meaning yayo." Franklin nomundu wa uwasi, mundu uli frank, mundu mulekhule, elita ero limaanisa lityo. But khuli nende abandu babukulanga ameta kesisungu ako, nibapara mbu ameta kasungu ni ameta malayi. Haba dawe, ndakha khubola mbwe, there is power in the name. Khuli nende amani mulita. Ameta kandi khulanganga bandu bafwa, ameta kandi khukulikhanga bandu bakabukhane. Khuli nende bandu balangwa mbu Kenneth, handi akhaumbule bulayi muno. Khasi njoposanga elita liao haba dawe. Khasi ndi ano khupinga elita liao haba dawe. Lita elio wabereswa nende mama wakhwibula, lita wabereswa nende baba wakhwibulwa, lita elio wabereswa nende pastor mukanisa, lita wabereswa nende bishop mukanisa. Simbulakho lali wasiwasi haba dawe. Lakini endagano etuboolera mbwe elita lili nende muhimu. Ne sakira ndi ano okhuboola mbwe elita lili nende umuhimu. Elita mbwe Kenneth, Kenneth. Elita mbwe Kennedy, nelita mfano kwalio mu Lugiriki, imaanisa okhumanya. Kenneth, okhumanya. Okhumanya, okhumanya. Khulobera mundu mbu Kenneth nokhumanya. Nandi ni kwa watoto, elita mbwe Philadelphia, limaanisa mu Lugiriki, limaanisa mbwe etauni yobuheeri, ya brotherly love, obuheeri bwa obuwonia. Itula khulita lia Greek, libalanga mbwe phileo. Phileo mu Greek ni obuheeri. Ne lita mbwe Jerusalem, imaanisa edaala lia mirembe, etauni ye mirembe, ini mu Hibrania. Mu Hibrania walangwa Shalom. Yani peace. Yani murembe. Kama mirembe nation, Western. Omundu muli yali ni murembe. Ni bili bityo. Kata mulubre babola atyo, nekhombo Nairobi, Nairobi ni Irovi mu Lumasai, imaanisa emboho. Epoint yake nino, mbwe otabukulanga elita kirahisi rahisi hivyo. Ndagano abundu khusomere, mu Bikhole 4, omustari kwe 12, kulomaloma khu Yesu. Kumani kubola mbwe, "Hakuna jina lipasalo, hakuna jina lingine lipasalo mwanadamu kuokolewa kwalo." Mbu libulao lita lindi eriyera omwana omundu, eriyalokola omwana omundu. Sakira khuboolere echuli ya bulano, bengolo bya bulano, mbwe otabukula sa lita. Mbolanga bandu bangi nikhwakhebula bana, baraka besaino, balanganga babayi, nataka babayi, kina Messi, kina Cristiano Ronaldo, kina nani nani Tori, metoka ni meaning chanefwe. Kari ende esimaanisa. So, nolanga omwana wao, talanga omwana wao khulwera bwitiro sounda bulayi. Erita liri nende emaana yayo. Erita neria muhimu. Nolanga omundu ula owali omutolio, nolanga omwana wao aliba nomutolio. Nolanga erita ula omundu owali mwibi, omwana wao aliba omwibi. Nolanga omundu ula owali nende embi chikabukhane chiosi, nomwana wao alibukula embi echio. Erita liri nende muhimu. Shinga khuli Nyasaye mwene, khumulayanga ndameta mangi. Ne liyita musiani wefwe, khuli nende abandu khusialo khuno, bali nende enia endayi muno, bali nende echomo endayi muno. Nyasaye yabalonga babe Bakristo. Nyasaye yabalonga babe bayali. Nyasaye yabalanga babe bayali. Mani bekulaho amakanisa, nomundu alanga mbu ekanisa liaye mbu Franklin Ministry. Ero khasi nekanisa lia Yesu khaba. Ndia nokhubora esikha sia bulano mbu Franklin Ministry. Ero khasi nekanisa lia Yesu khaba. Kanisa lia Yesu lenya lilangwe nende lita lia Yesu. There is power in the name. Khuli nende mani mulita. Otalanga omundu mbu khulwera kukao yalangwa Were. Ringala mbu kukao yari nebikholesi. Yes, obesarata kukao esitibwa. Yes, kukao yakeraho sele khuno. Lakini lali yari meaning ya yari si. There is power in the name. Nobura Yesu nalangwa mbu Elohim. Nolubura mbu Nyasaye alangwa Elohim mu Luibrania. Elohim ni Nyasaye ula wa maani, mighty God, God of might and power. Nyasaye wobukhongo nende maani. So khulamanga Nyasaye ula Elohim, Nyasaye God of might and power, Nyasaye ula omukhongo. Musiani efwe ninomama endio, ninjaka opara Nyasaye ova esilonge sibonekhana, how big is our God? How mighty is our God? Nyasaye wefwe ari nengufu chifwana chitie? Ewe otalokokha okotwe engufu ya Nyasaye. Ombe we Nyasaye atakhore sindu, okotwe mani ka Nyasaye. Nyasaye Elohim ni Nyasaye God of mighty and power. Ari na mani, ari na uwezo. Nyasaye ndakhabola mbu kufwana kutie, nokundu kwa mangalimo kulayi. Nyasaye nakhukhola malayi nomwechomi omulanga mbwe Elohim, God of mighty and power. Hamenye khubola mbu Jehovah. Jehovah, Lord of holiness. Ni Nyasaye wobutakatifu. Okwekhula khasi kwenyangakho obuchafu, khasi kwenyangakho sindu siobwekodikodi khaba dawe. Khuli nende abalokole bangi khwamenya mubulokole, nikhuli nende obwekodikodi bungi, khuli nende oburianga, khuli nende obusuku, khuli nende etima, khuli nende obumonyi, khuli nende amakhuwa mangi ya ndakhubora musana efwe. Lakini Yesu Nyasaye ni Nyasaye wa butakatifu, Jehovah, Lord of holiness, Omwami wobutakatifu. Omwami obutakatifu. Nyasaye nomulafu ngekaratasi sirachari. Nyasaye nomulafu nga eriuba erio, nga obulafu obwo. Nobona Nyasaye khasi wamubona nemoni chao chisiekesi chino khaba dawe. Ni Nyasaye ula takhubona kata, nakhubona kata nofwa nyanga ino. Lord of holiness. El Shaddai. All sufficient. Ouli nende biosi. Nyasaye uli nende biosi. All sufficient. Sibulao siakosa. Sibulao simurema. Ewe ninase khuli nende bindu bikubula wefwe, obupungufu, khuli nende obudhaifu, khuli nende obulema mumioyo chiefwe, khuli nende bikhola bitakwana imberi wa Nyasaye, lakini Nyasaye khulamanga ula ni El Shaddai. All sufficient. Sakira uri mbu there is power in the name. Khuli nende mani mulita. Khuli na mani mulita musana efwe. Khuli na mani mulita. Otalanganga sa mwana wao lita liosi liosi mbu khulobera libonekhananga bulayi. Jehovah Jireh. Lord who provides. Lord who provides. Mbu Mwami ula otuwaniranga. Yesu, Nyasaye nomuwani. Yesu nomuwani musianefwe. Nyasaye akhuwananga obulamu. Nyasaye atuwananga obulamu. Juzi juzi ano, inyanga cha Covid, ulo ya Covid yachakire, aro omusacha mulala mutajiri mu America. Bamwira muhospitali nibamutakha emiuya. Balamba oxygen. Nachaka omutakha emiuya. Niyakhamala onyola obulamu, bamuberesa ebill yemiuya chira. Yalingalakho bill yene nachaka solera. Ne bala bali benye bill bapara mbwe alira khulera bula sende. Yababora ati, "Khasi ndiranga mbu khulobera mbula sende chotungerana." Ati, "Ndiranga mbu khulobera mbichanga ndakotwa Nyasaye wange. Nyasaye yamberesanga emiuya." Musani efwe, Nyasaye akhuberesanga emiuya. Oyeranga emiuya chibikhaya. Lakini nichiakho muhospitali, bakhutekha emiuya chiabwe echo. Bakhukusire obukusi bwotanyala. Bakhukusire obukusi bwolikusa endalo yao. Bakhukusire obukusi buli khulekha noli omudakha. Khulweso noyeranga nga lunjera, nga noyera, noningala khutibukha omusiani efwe, mukhana efwe. Nyasaye ni Jehovah Jireh, Lord who provides. Akhuberese emiuya musani efwe. Akhuberese emiuya mukhana efwe. Akhuberese emiuya oli mulamu. Is God who provide. Jehovah Jireh, Lord who provides. There is power in the name. Khuli nende maani mulita, musani efwe. Elita linde maani kamakana. Khwichulisa mbwe engo baranga baba nibebula. Eng'we basiani ababukha na bakhana babukha bamubukha, mutalanganga sa omwana lita liosi liosi mbu khulobera lisaunda bilayi khaba dawe. Jehovah Nissi, Lord of victory and miracles. Mbu Omwami owabukhiri nende kamangalimwa. Musani efwe, mbara nikhubola mbu kamangalimwa, miracles, odakha obona omuofu nabona, odakha obona omulema nakenda, odakha obona ebindu biekholekha bino biolanga amangalimwa. Lakini ndi ano okhubola mbu amangalimwa ewe obukha inyanga bulano, ako nakamangalimwa. Ewe oba nobulamu inyanga bulano, ako nakamangalimwa. Ako ni miujiza. Sakira obola mbu Jehovah Nissi, Lord of victory. Oli nende bushindi bukhire. Ne nosubira mu Yesu, nosubira mu Nyasaye, noba ula mundu wobukhiri. Jehovah Elohai, Lord my God, Lord my God, Omwami Nyasaye wange, Omwami Nyasaye wange. Ewe wekomeranga lata wawo webula khusialo khuno, nebilayi. Khandi wekomerenge Nyasaye owalonga esialo, Nyasaye okeranga eliuba litula ili kweyi, Nyasaye okeranga omwosi kukhosa, Nyasaye okhuletanga endolo okona. Muzale efwe, khuli nabandu batakonanga endolo. Notakona endolo, obona obulwaye. Lakini ochanga khusitanda nokona endolo, ochanga nobukhana buyere, khubira Nyasaye otyo muno, wefumia Nyasaye, wevase Nyasaye, Lord my God, Omwami Nyasaye wange. El Elyon, Most High God, I am that I am. Yaboolera Musa, mbu nochia boolera abana ba Israeli, mbu I am, mbu ese nese, nese okhutumire. Ero ni lita ya Nyasaye, I am whom I am. El Elyon. Omusubira, kendanga ninaye. Omanye mbwe elita lili muhimu. Nobecha notamanya, manya ochake inyanga bulano, but there is power in the name. Talanganga omwana we lita liosi, mbu khulobera libulirekhana bulayi. Takulekhanga omwana engulu khuchia abandu beng'we abo, mbu khulala bebulani beng'we. Londa history. Nonya manya kukawa yali ati yali mwibi, banakhubola. Talanga omwana mbu khulobera etali sawa nebulekha. Mbo talanga omwana mbu khulobera liobuko bweng'we. There is power in the name. Mumbe khudirekho. Thank you so much. God bless you all.